Tla amo kitlaliskeh nokawas, ya nokawas tlatsintlan. Ya de ke welis ika no sa. Ya kitowa iwan kilia. Matikitokan onkateh itlah noso otechtlapanilih san kiokolih. Aman kiokolih ika máquina, tlakoyo, de melak yonikwalankeh, xwel nawati. Oya, oya 5 días iwan tlakatl. Ya ma techitakan iwan nowa nias, tla ma nipoliwi se mestli para nias hasta mayo. Bien. Ken timitsilia te kiaman. Pero maka nofirmaros nopampa. Ajá. Ken timitsilia kiaman nonan, pues okinotskeh te. Pero okinotlan, walah kanka. Nowa ne nunca días ihkon kiaman trato, kitowa. Tío. Ya nikilia xya, oya ne, oya Tetekon okana toburrito, Trino. Ye. Kitowa te iwan niknotsaya. Ya falta. Kitowa bueno, ya ma kinamiki, kitowa kilia, tío, no mostla nikwahkis, ma no nitlachiwa, no nitlachiwa. Kitla de kwalantik, kwahkwalantik. Kwahkwalantik, kitla de melak kwahkwalantik, ya maski más ixtlawili. De por sí xnomolestaros, tleka, porque yoltok. Porque de ke yo te ma mitsili, nomás para ma choloh, matis, pero tío. Ya kwahli, ya ihkon. De ke tikxoponis tepaxki, pero xtimoarreglaroskeh porque xtiwalah ka kwahli. Ya, pero nowa nikinpopostekis. Oh, ka, iwa xkwahli teon. Xpoposteki wan tikekchiwas. Xpoposteki, kilia, de ke xtiweli, tiweliskeh nowa, xtikpia tomin pero maski. Ya ihkon wala, ya aman kemah kwahwalakan jueces onkan. Como xkixmati on letra de nokipol katka, xakah kixmati on matlakwilol, ni on secretario, iwan onosentlali, xakah kixmati. De ixan. De ixan de nokokol Filomena. Melak de kwestik on letra. Kwestik, pero bueno, kemah welis. Pero nochi ompa nestok tlin okimakatewak, ihkin ompaka, kipia medición hasta nikan don Godelia, topa wan nonamiki wan nikan kaman. Kanin Panchito. Pero Panchito hasta nokanin xtlah techmolestaro. Ya. Sobre tiopan tlahli, de an tlalis noka, tlahli, pero sin coraje. Pero na tomatikeh kwanika, ika na iwa de tikwalo. Ya ke tikekwaniskeh ya de towan, ya kanah techonkawa, pero xtechkaltitikan. Tlahli, ya de ke yo tlahli para por ya, ika tomin para xtlatlali. Melak weyi, melak weyi tikastaros, maski pitelontsin. Ye. Melak de weyi, ya san tekitl, trabajo, pero ka. Pues bueno, ken timitsilia nowa ne, kan nonan te ivecina onkah pani. Ya okinotskeh te, kilia kemah te, maski, kilia nonan, kilia ma timitskawilis maski ma pano modrenaje. Kitla patlahli de todos modos. Bien. Ya, bueno, de ese lado kitla medio walnesi ne pan topatio, matikitokan Cuernavaca. Kitla nestok, ompa panowa on registro kan kitla noteltia, nosentlalia, ya después konasi para tlatsintlan, como temowayan. Ajá, kemah. Ya, de todos modos temowayan, pues temowayan, sí. Rápido yaw on atl. Rápido yaw, xtlah xnoteltia. Ya como yaw tubo, solamente de ke kaxiliskeh, de ke itlah kichiwiliskeh, ihkon kemah kitla, Pero pues, de que está que de golpe, ¿no? Ye ka, de ke tlalpachiwtok, xikowa, pues weyi tiempo de melak kitla. Te ya ihkon, te noihki ya, maski tome timikiskeh. Pero aman ka, ya ke nochiwas. Kiaman te. Bueno, ya, ya. Walah yo ne, walah chipo, padre mío. Otikwalo, sa kemech. Yo ni chikwey. Mati chico. Yewa mero nomás si lo ya de kosteka la pachanga. Note krus, ya de note krus. Interesa yewa nechkualani, yewa nechteixpanti, yewa xaka kimati de que ni más ya no va casi más kimati ya. Más como yo no. Ya. Ya kitoa te wa kontasia de iwan kawal on de ya. Iwan kitoa tía, xamo, no. Ya kitoa wan, tía, para tlinon mitsontlakualtis. Remedios caseros. Ya. Ya. Aman kantorio ompaka, ya nomachtikil xaka. Ya tompatika. Ya nikilia te caballo xkana yaw. Ya nopanewa tonoxnawa. Tía, timisplato. Nikilia nowa tinechilitok sa yewa. Iwan kateh yewa, nikilia pues kon makaxkil porque xowa yas, nowa yas, ya pues timistlaka yewa pues kon paño. Kitoa tleka, tía, tleka toa yo tía, nikilia nowa nias, nowa nimastok, nikuikilia, pobrecita nomás. Ya teko, itia, nikilia yena, pampa milak no initia. Te milak initia, wan ko chikawa inamma, mas se novia de ke te kismastok. De tamarindo iwa. Wan ko no te katka tu Cornelia. Ya iwa la kolochi. San kon noprima nikilia yo na nias pa te, yo na. Nikilis ke toda nikilis ke on nimismakas, kuasi. Ya. Pasa, xnechmaka notlalispan, listo. Ya nias nowan. Ya ni nopuesta tika señor, timaske, pero aman nowa nikisni, kitoa ora ichpoch, ya siwa nonan nawa como kontakasti metlapa, metlas kuecho on chili porque ya de ke te metlas tokarowa chili para kuecho. Ya maski. Kitoa keman, amo ya tikon tiaske, ya te okuikake se iko bebito de ne. Te tla ama nankuechoske chili, nikilia xok tikuechoske chili, nion una vez techmaka porque iwa más trabajo de wan ya como molino sampa tikompayana. Otikuechoke kuali, otikuechoke, maski sampa me ke taranki, no rato tikchiwas. Kitoa ama tlapayanati te porque tlakuaskeh on tlaka. Ya tlapayankeh, de aman kichia pues tlaxkalokah. Ya tlaxkalokah ya on omeh ichpokameh, wan de lo yo están personando que ya. Ya oyah kitoa nompa. Cuando yotikixtikeh ipan kuexomatl on tixtli ke para ma kisa ompa tonki. Ya. Te van a pedir que no te van a bajar. Ichan titlan López, Andrea López. Titlan López. Para mi casa. Kitoa tewa tiktoa xtechtlaneti, tiktoa xtiyawi. Xtechtlaneti ibolita kontsintli, ya tiaskeh como de. Nikilia la verdad, kitoskeh nompa tik más adelantado pampa xontlapayanato. Eso notomin sino notemak. Pero otlapayanato on se, vamos, ora wa ichpoch. Yotlapayanato omeh, nowa xnikneki sa ne. Ya ma amo nikintlatolti porque como nowei nocompa, deke kitoskeh kema. Kema, deke kitoskeh ka. Kon ka. Bueno, ya nikon on ichpoch ya kema totemakpayana. Pero tuka kompayana, yewa yokitlalikeh para ma isiti. Kitlalikeh para ma katos tixtli, tikitaskeh. Ne kitoa maski ma konkuikan okse Lucía de Lencho ikone. Ah, bueno, kitoa maski xkuitin, ya ikon se komitl porque otlan, ok manke tomin, no onkatok tlaxkali wan para acá dos veces. San oksepa oya. Kitoa no pues, nikilia lonchi maka ke nowa xnikili, nowa xnikilitok, nowa xnompayanato. Nowa xnikmati. Ke no ahora no se yewa porque yewa molino, nowa xtlah nikmati, nowa san nonkan nitlaxkalos, no. Maka sa xan xtlani la servicio tinsma. Kaukpa xipan xpayana tinsma. Man tisa imola okualan. Okualankeh nochi tonali, xtlah kamo. Igual se ratito a las 4 otlanonka. Ope techmaka kan titlakuaskeh. Ya no xtimapuraroa, nitlakuatok de las 4. Ye tlaka, ya yotitlan. Ya kitoa on tlakastola. Toma timotlasiwitia titlakatia chikini, xmani toichpokameh wan lamisal mapili. Wan katli to xtikita tlitlan tlachia. Emplano on yes san tlachia. Tlinon tla nechtlawel tlan tlaka, no nion wel. Tomla misa mapi yolo. On papi. Wa igual tlachia. Ya como on siwatsin tlaxtla nechili. Ya, pero de tlinon xtlah nikchiwilia, nixniknotsa, nixnikmana, verdad que kanas nosobrino. Xtlah, nixniknotsa te completamente. Pero bajo, ye walaw melak de xtlan. Otechmakak notlas ne jarrito de limón, de nikokuak onkan, nonkan. De xtlampia, melak de xtlampia, tlakua, techkatonkeh notlaxkal nikuas. Tleka, toa, jija de la chingada, otimitsili nitlakuas, kemach tiwalkalaktis, san tikin nimito. Tla no xnitlakuas. Melak, melak katka nopa, katka. Te tiknonotsas bien. Ya a veces puro groserías, ya maski xtikualani. De ixan te vas. Ixan, maka tiknotsas. Maka tiknotsas, de siquiera atsin de tikualani, porque nikilia bueno deke xtitlakuas. Tiktlatlanis kuak titlakuas, no yonis atsin, ma nimolini. Kuak nikpia se bayerita de totoltsintli. Ya kitoa no, nikilia, oye, no, textia ke, ¿estoy tan burra? Kitoa ke refresco komisa, nikilia no nichake san makuili. Kitoa no nichake 10. Pero pano cada vuelta nikontilana, nikilia tekoso nichake, san nikontewilana. San nikontewilana, va. Kuak titlakuaskeh tikoniskeh. Ya, ora timaske tlalipan. Ya kitoa ye tikochi ratsin, ma nosewi. No sé, las 5 ya tlatoponis, nias tiopan. Kitoa: «¿Ya axtisiawi?» Nikilia: «Kema, pero kema nimosewi atsitsin». Kitoa: «Bueno». Ya tla siawi, axti kitoa te deke tikneki aman ma niko mas san se vuelta. Ma nonkisa. Ya teko, teko, kion nikochmakas, nechixitis. Nechixitis kuete, kuakon como tlatoponi, ya yewa nechixitis deke bueno. Kuakon newa se punka, yewa xnechixitis, yewa al contrario, nechkontra, tleka nias tiopan, pampa no nikomenta on topile ke pampa yewa nomekawan. Yewa xnechixitis, yewa, pero nimontates. Bueno. Ay, notata Dios, san ka otlatopon, san melak san kechka nimotla. Onimokuti. Aman kema, jija de la chingada, nikitak yotikoch. Aman kema itias, señora, me estás tomando, kema itias. San ka yotlatopon, yokitak ka nias tiopan. Kuali. Xonchiwili cuenta, nikontilan nopaño, como mastok miak notlaxkal onkan, nikontilan. Wan nimotlanto, tekowan nokaskeh todos tlakuaskeh. Ma nontlakuati teko, axan otaauiya oni. Ya nekok. Toa aman yotekok. Toa aman ke iwan melak napismiki. Nikilia xikchia. Nimistekeuiltikoa totonki, ya aman nikilia tapismiki. Pero bueno. Sa atsintli ika nekok, takiuala se sa yo. Entiende, uan san chukitelonchi. Se derecho ya itik nonakas. Ope, ueyi, itik nonakas se animal, pero ueyi. Padre mío, uan cerradito nokan, pero xkita tlinon. De verdad, hasta Dios. Aman kuakon kipia alcohol ipan botella, xon ijkito, okitemilti ika alcohol. Itik monakas. Itik monakas más, más. Uan oya conseguiro uan xonikua. Onikili ka, xtetlatlanili. Tleka no nechtitlan para xtemo, kitoua xtemo. Pues no xnikpia tiempo para timitsontemolis modoctor. Ya, ya keman sepa yeman notía Palín kinonotstoya, no, casi como kikamanalouaya nokone, kilia: Tía, kitoua, tleka xotimonamikti? Ijkon kiliaya. Kilia mokokol, kilia de melak celoso katka, aman nokokol Jesús te. Kitouaya ye nikpia nonovio, ya kitoua ya niaskia te, pero nomaka cuenta, kitoua ope nechchaua, no. Ya kitlapolouili te, después kitoua ya xok onimonamikti te. Xoya, nikitoua a lo mejor. Ka niualsaka on tixtli, niualsaka on tixtli, tleka xoma, cada vez kema nikmaka, ma nikmaka. Ya de xnechkauili, xkineki yaske molino. Ya notlapaleuike. Nikan san ompa ma kasikan. No xoniktemaka, como no san teuan kito. No san nechpayanilito. Niktemakas, ya no kitoske. Aman yotlan, aman kitoua xpayanati. San ijkon notlauel. Ya onechpachapa. Muña, aman yotichokak, ta yotixtentili. Tlinon tikpia? Nikilia chicos, itik nonakas, san puro animal nochiua, nochi solo pónganse en calma, pero de ke xonikmat. Yotliko iuan yotliko, kitoua tikpia kuasiuistli, todavía maka xmauilti. Iuan más ke tikitoua ke tias kan doctor, san mitsilis xtla tikpia. Cuídate, no tienes nada. Xomixkaua, noan chokati. Kitoua xia, ya voy a meter para la pachanga, ke nochan, ya acabamos, según. Fue con Lucía, con la Alicia. Ya voy a mirar. Santa, Santa. Tla xkonta akinon, ijkon xkuajli tlakatl nechualtsatsili. Ye apismiki, como ya borrachita. Ye ya otlatlapo. No tikonis, nonan tía. Ika niual, notía chula, ma nipano. Tla aman, kitoua tomis no. Kitoua ya aman no tikneki. Nikilia ma timitsili, siquiera ma nimotlali ya más. Nechinvitaro san ma nikoniti, nechinvitaro más se cartón, xtlanauati, ma nikoniti. Nikilia kema, nechinvitaro se cartón, pero ixkon, kitoua de melauak, teuan kox, nikilia. Nikilia de melak. Kitoua, pero de ke de melak, tikonis tlako, de a tlako, nikilia. Pero hasta ompa ma timitsili tlinon ika niuajla. Kitoua te, más. Ya, bueno. Niuajla de melak kanon yo. Ya, como uajla nikan. Ya con lo que es namik que la sapan llega lo gala. Más. Bueno, ka tikisasko, pero ijkon de melak timitscobraros on cartón, de melak ya más, de melak más, bueno. Kitoua tikuaske algo, tikuaske según de la noche, tikuaske. Dale, dale, Alicia, xkon comprar algo. Todo. Uan sepa ne más tlanes, ay, maka sepa tlanes, uan ya ika niual. Ya ke no tlanes, oksepa. Ya kitoua, bueno, ope nechpachoua como borrachita. Ope nechpachoua, nokonteki nomapiluan. Ay, yo no te, yo titilin kitos. Yeua on poco leste. Yo voy. Sí. Uan nechpachoua. Yexpa. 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 Pan dos veces yotemok, ya completamente. Yotemok pan tres veces onechpacho, ke tlatlatsini, como peua yotila. Tata Dios, un pacato. Ni yo, ni tata. Oye, ni yo. Popoliui. Kitoua de Muña, mitsakaya para xmiki. Tla moamiga, akinon de mistlasotla, tla moseuiti. Pero ma sepa xkiliti, sepa mitsaka. Más ke tla xmiki, tla akinon. Hasta opaya. Mati. Mati, mati. Ajá.